I me loca sò à parti à i monta. U sangui di u me spiritu hè a me lingua. Eiu sò a lingua corsa, ùn vocu micca mora, sò a lingua materna di li vosci antinati. Parchì à tempu d'oghji vulemu tena fora, o Corsi senza mè sariti. Allora, bonghjornu à tutti, quì semu in cumpagnia di Ghjuvan Petru Massoni, u presidente di l'associu Basta à Parlà, chì ci hà da presentà appena l'associu. Allora, Ghjuvan Pè, quandu hè natu l'associu è chì sò i scopi di u to associu? Allora, bonghjornu, l'associu hè natu 3 anni fà, pocu pressu, hè natu d'un custatu. Una sera cù un amicu chì hè quì, avemu previstu di manghjà inseme. Ci semu andati un ghjiru in un magazinu à cumprà un pocu di roba è in u magazinu, di manera naturale, parlemu corsu. È ghjunti à a cascia c'era un anzianu, un'anzianetta, chì ci fighjulava, ma un pocu cummossu, un pocu, è ci hà fighjulatu è ci hà dettu: «Ah, mi face prò di sente parlà corsu, chì ind'è mè, in casa, in carrughju», è sta donna campava in u quartieru di i Canni, quì, dice: «più nimu ùn parla.» È po emu parlatu un pocu cun idda, è ghjunti in casa, cù un aperitivu, emu cuminciatu à parlà cù Cristina è cù Marcu, u me amicu, di fà qualcosa. Ma micca pà, piuttostu pà truvà un locu induve no pudariami parlà corsu. È hè natu cusì. Dopu si hè dittu: «Allez, femu qualcosa», è emu creatu un locu, una stonda, ogni mese, induve si parla corsu, è Basta à Parlà hè natu cusì. Allora, dipoi a to creazione, quantu ci hè membri in u to associu, quandu v'addunite, chì avete fattu sinu ad ora appena pà pudè prumove a lingua corsa? Allora, quandu hà cuminciatu l'associu, l'andatura, avia dettu à mè chì subitu erami à pocu pressu 60. A siconda annata erami di menu, una trentina, micca di più, è quist'annu, s'e ùn mi sbagliu micca, ci avvicinemu di 100 membri. Magnificu. Bè, quì, in mossi cusì, cum'è tù hai fattu oghje, par indettu, di fà una piccula ghjurnata pulenta, figatellu, è di cantà dopu, chì ti permette à tè, à u to associu, chì rappresentanu pà tè sti mumenti quì? Simplicità è lingua corsa. Micca al di là, micca al di là. Dopu, certi volti femu cusì, cioè, riunimu è manghjemu un pezzu, certi volti, basta, ci femu solu una discursata. U prossimu avvenimentu femu nudda, manghjemu micca, bivemu micca, andemu à fà una scuperta di piante. Simplicità è lingua corsa. Eccu, donc ognunu pò participà. Ognunu participa. Allora, quì u principiu, femu pagà una piccula cutizazione à a ghjente pà un'annata sana, è dopu, cù i soldi di l'associu, urganizemu affarucci cusì. Allora, eccu, s'è vo vulete participà à sti mumenti quì di lingua corsa, andate puru à l'associu Basta à Parlà, è cumplimenti pà tuttu ciò chì vo fate. À ringrazià ti. Eiu sò a lingua corsa di li vosci maiori, chì hè stata aduprata fra li seculi sani, quì da per dì o Mà, quì da per dì dulori.